Een von de groote, groote, groote Problemen en onse besondasch mennonitische communities es, wie haben ons fälen un wie woaren to onse Kjinja nich von Sex vetalen. Ekj hab vondoag een Thema waut mie opp em Hoat licht un ekj woa goot emotional äwa dit Thema. Wan ekj bie aun fa een poa Minuten hia rauf go un ieescht mol doll saten, daut es nich, wan ekj doll sie äwa junt. Daut es een Thema waut een toughet Thema es, oba ekj frei mie daut wie daut kjennen von vetalen. Ekj sie soo sea dankboa fa de Kjoakj aus jie, wua wie kjennen von een Thema vetalen. Nich bloos kjenn wie von een Thema vetalen, oba wie sent ons eenich, wie leewen ons, wie halpen ons. Un wie weeten daut de Themasch wua wie von vetalen, dee woaren doatoo droagen, om ons eene bätre Sort von ons selfst moaken un de Kjoakj eene bätre Oat von de Kjoakj moaken un eene bätre Omjäwunk moaken, doa wua wie bennen wonen. Dee von junt waut haben News jewatcht enne latste Wäakj, jie haben goot mäajlich jehieet, woo de Welt sikj oprajcht, woo daut een kjliena submarine, waut es unjajegonen, ooda waut es twei jegonen. Meist aules waut jie News watchen de latste Doag es, haft met daut to doonen. Un daut es oppfaulent, woo doa mol waut es passieet aum Mäa, aul äwa 100 Joa trigj, daut es een grootet Schepp unjajegonen, un waut vondoag dän Dach, äwa 100 Joa lota, Menschen, dee weeten sikj nich Rot met woo hia enne Welt utfinjen, waut doa jeworden es. Väle, dee foaren doa fa Nieschia bloos kjikjen, aundre, dee finjen noch emma ut, waut es doa werkjlich jeworden, wuarom jinkj dit groote Titanic-Schepp unja, waut jeef daut äwahaupt? Un nu, nu 100 Joa weeten Menschen noch goanich krakjt, waut daut jejäft haft. Dee haben aule Sorten von Theories ooda aule Sorten von Jeschichten. Dee haben daut Schepp oajch jebut, ooda dee haben, de Captain wia stupid un dee säd, Gott wudd daut Schepp nich unjadukjen, un soo Gott, dee funk mol ut, daut dee daut goanich wudd kjennen, un dan dukjt dee daut unja. Un waut doa werkjlich passieet, wie weeten weinich von de Jeschichten, oba een Dinkj weet wie. Daut Schepp foa een Dach opp em Mäa opp, un doa wieren kjliene Iesboajen opp em Mäa. Un een von dise kjliene Iesboajen, dee wia een Stich un daut Schepp foa aun. Un daut wia jenuach, daut daut Schepp wudd twei gonen un unjagonen un väle, väle, väle Läwes velieren deed. Wan jie mol haben utjefungen un dit jestudieet haben, dan weet jie daut een Iesboaj es nich doa, wua daut nu sitt. Een Iesboaj es nich soo kjlien aus wua dee nu sitt. Wan jie daut mol utjefungen haben un jie een Ies doonen, Ies opp em Wota opp, daut jratste Poat von daut Ies, daut jeit unja, un daut kjlanste Poat von Ies kjemt vom Wota väa. Soo sent aul dee Boajen, waut doa em Wota hangen, ooda dee Iesboajen, waut doa em Wota hangen. 90 Prozent von aulet, waut doa es, daut es unja Wota, un bloos 10 Prozent stakjt doa väa. Un dise Menschen hauden nich sea jenuach oppjepaust, daut dis kjliena Piko, waut doa väa stuak, dee wudd jenuach sennen, om daut daut Schepp wudd twei bräakjen, un enne Städ daut de Iesboaj wudd wajchschuwen. Ekj wunda mie eenjemol, woo väl soone Dinja wie en onse Omjäwunk haben, waut doa kjlien lat, waut doa nich väl utmoaken, dee sent nich mol wieet doavon to räden, dee sent nich mol wieet doavon to prädjen. Wan wie weeten, dee sent doa, wie weeten, daut sent Trubbels. Oba waut doa unja es un woo väl Menschen daut haft twei jemoakt un woo väl Generationen daut noch woat brucken, om dee Dinja foadich moaken, wan wie stell sent. Ekj jleew, wan wie wisten, waut doa aunjeit, ekj jleew, wan wie wisten, some von de Dinja, waut en onse Omjäwunk passieren, wie wudden ons grulen. Jo, ekj well junt vondoag nich grulen, oba ekj well een kjlien bät realista sennen. Ekj well realistisch sennen un von some von de Dinja vetalen. Woo väl Dinja wie haben, waut doa unja daut Wota ooda unja de Dakj, well ekj daut nanen, wan de näakjste Sindach un derch dit Joa, jieda Mol, woa wie aun dise Series vetalen. Wie woaren daut nich een Moonat jieda Sindach doonen, oba fa de näakjste un derch dän Somma jieda Mol, woa wie tweschen eene Botschaft haben aun dit Thema, waut wie nanen unja de Dakj. Nu, wuarom wie daut unja de Dakj nanen, haft krakjt met daut to doonen. Daut sent Dinja, waut doa passieren. Un wie woaren von onse Communities vetalen, em grooten Gaunzen, oba uk besonda en onse mennonitische Omjäwunk, onse mennonitische Welt, Romawelt. Woo väl Dinja doa sent, waut unja daut Dakj sent, waut doa väl schlemma sent aus du jleefst. Un dee sent nich jenuach wieet om doa von räden. Un wäajen daut wie woaren von dise Themasch vetalen, dan woa wie bie ons goot schlucken motten, wie woaren motten bie ons bät deep Loft holen, wäajen some von dise topics sent schwoa. Wuarom? Because wie seenen waut doa unja es. Wie woaren mau eemol seenen some von de Dinja waut wie kjeenmol jewist hauden. Wie woaren mau eemol some von de Dinja seenen waut wie lang jewist hauden, oba wie wisten daut nich, daut daut bloos soo kjlien wia. Wie dochten daut wia soo kjlien, wie wisten daut nich, daut daut soo jewaultich groot wia un soo väl Probleem kunn brinjen. Un vondoag zemorjes jankat mie von een topic vetalen waut doa unja daut Dakj es, un daut nanen wie opp Enjlisch sexual abuse. Dee von junt waut daut Wuat nich vestonen kjennen, un ekj weet, some von junt flaut daut nu aul, because it's a topic waut doa wee deit, it's a topic waut doa onjemaklich es. Oba sexual abuse haft to doonen met, un wie haben jlikj een feinet dietschet Wuat om daut to erkjlären, un ekj wudd daut Wuat sexual abuse uk brucken. Oba daut haft to doonen met sexual irjentwäm brucken, wäa daut nich well. Entwäda kjliene Kjinja ooda jratre Menschen, irjentwua een Jeschlajchtsläwen ooda sexual brucken, onen daut de Persoon daut well. Ooda soo to sajen, dee daut bemotten, sexuelle Dinja to driewen, un dee forcen, dee bemotten soone Dinja to doonen. Daut heet sexual abuse, daut heet sexuelle Äwawaltjunk. Nu, ekj well met junt bäden, ea wie doa nenn gonen, wiels ekj weet, daut waut ekj woa to junt sajen, woat nich een grooten Unjascheet moaken. Oba waut Gott woat sajen to die, daut woat die frie moaken. Waut ekj saj, moakt nich een grooten Unjascheet. Oba waut Gott deit, waut de Heilje Jeist woat en dien Hoat doonen, daut es dan von wua du best, daut es dan wäa du best, daut es dan waut to die jeworden es, waut Gott woat doonen, daut es waut de Unjascheet moakt. Leewa himmlischa Voda, ekj dank die fa hia vondoag zemorjes sennen. Ekj dank die fa ons hia toop brinjen. Ekj weet daut du ons hia opp dise Städ toop jebrocht hast, nich Kjoakj, wan wie han Themas, waut du west oppdakjen, Dinja waut doa en onse Omjäwunk passieren, waut doa wee doonen un waut doa väl Trubbel brinjen. Un wie aunerkjanen daut wie läwen en eene komplizierte Welt, wua Sind un wua Onjerajchtichkjeit wont. Oba wie aunerkjanen uk daut du een Gott best, wäa doa aules jemoakt haft, un daut du hast jesajcht daut wie sellen dien Rikj rauf bäden. Un dien Rikj fangt en onse Medd aun, daut fangt en ons Hoat aun. Un dien Rikj bleicht ut. Un wie bäden dien Säajen un wie bäden diene Heilunk. Wie bäden dien Fräd vondoag äwa dise Grupp Menschen. Uk dee von waut wieda auf ooda online horchen, wie bäden dien Säajen, wie bäden dien Fräd. Un wie froagen een besondre, besondre, butajeweenliche Fräd un een Säajen un eene Bewoarunk äwa jieda eena waut dit hieet, en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo aus ekj säd, waut mie to doonen vondoag, ekj well junt eene negative Sied wiesen. Ekj well junt een Problem wiesen, waut doa unja daut Dakj aunjeit, waut doa to vestäakjen es. Un daut deit eenjemol, daut es onjemaklicha aus waut wie ons väajestalt hauden. Nu, wie kjennen jlikj sea kloare Nummasch moaken, wan wie von dit Thema vetalen, because dee Menschen waut abuse driewen doonen, dee woaren daut nich sajen. Un dee Menschen waut doa jeabused woaren, dee woaren uk nich von vetalen. Daut es butajeweenlich schwoa, daut dee woaren doavon räden. Un ekj saj nich daut dee nich woaren, ekj wensch dee daut, un ekj hop dee doonen, un väle von junt han veleicht, oba väle han uk nich. Soo, wie wudden statistics moaken von dit topic, daut wudd schwoa sennen, daut accurate ooda rajcht to doonen. Oba Menschen waut dit studieren doonen, dee sajen, doa sent opp weinichste een von fief Mana un een von dree Mejales ooda Frues, waut doa irjentwua en äa Läwen mol sent sexually abused worden. Woa junt loten een Stootje denkjen. Een von fief Mana un een von dree Frues. Lot daut mol een Stootje bie die setten. Wan du fief Mana irjentwua setst, es daut goot mäajlich daut eena von dee es sexually abused worden. Wan du dree Frues hast, es daut mäajlich, daut eene von dee es sexually abused worden. Nu, dit Numma es sea läach, soo aus ekj junt säd, daut es schwoa, dit Numma rajcht to kjrieen, wan Menschen räden doa nich von. Doa woat jesajcht, daut en de latste 20 Joa sent bloos en de States 17 Millionen un 700.000 Frues sexually äwawalticht worden. Dit sent bloos dee von waut wie weeten. Dit sent bloos dee, waut wie jeneiw weeten. Stalt junt väa aule, waut doa nich sent, waut doa unja noch eemol met dit jekjwält ooda jeabused worden. Jie sajen veleicht to mie, well, daut sent stätsche Statistics un jie sent rajcht. Oba om daut een kjlien bät en perspective brinjen, wie jleewen, un ekj hab Menschen romjefroacht, ekj hab unjasocht un Dinja studieet, Menschen, waut en onse mennonitische communities schaufen doonen met dit topic, dee jleewen, en onse mennonitische communities un en onse Rangen rom ons, kjennen daut opp weinichste näajen von 10 ooda acht von 10 sennen. Doa jeit mea aun, aus waut du die väastalst. Doa jeit mea aun, aus waut du soo jleewen. Un en onse mennonitische communities es daut nich weinja, because wie weeten, mau wan wie en de Welt News watchen, waut aun de aundre Kaunt Welt en onse mennonitische communities passieet, wua Mana sikj en Hiesa nenbräakjen de Nacht un äwawaltjen Frues. Jie weeten, daut wie sent nich onschuldich doavon. Jie weeten, daut onse mennonitische Menschen sent nich, daut sent nich dise feine Menschen, waut doa sent veschoont jebläwen von dit. Jie weeten daut sea goot. Dee von ons, waut doa väl Counseling, väl spazieren un väl met Menschen to doonen haben, wie hieren mea aus waut jie jleewen. Un wie sent soo dankboa, daut Menschen sikj oppmoaken, oba wie haben, miene Fru un ekj sent fa sea väl Joaren Jugendpastors jewast, sent wie veschiedne Städen jereist met groote Häaden Jugend, spazieet un emma jerät un jecounselt. Daut es een von de gaunz jratste Problemen, waut wie haben jefungen. Wie haben fa väle Joaren junge Couples jecounselt, om dee reed moaken to befrieen. Un premarital counseling jejäft, daut jratste Problem, waut wie haben jefungen, es, dee sent sexual abused jeworden. Väle, väle, väle von dee. Un wan dee sikj dan wellen befrieen, daut dee daut entwäda wellen plietscholen, dee wellen daut nich sajen, dee wellen doa nich von räden, ooda wan dee doonen, daut es een jewaultich schwoaret Dinkj. Un wie sent dankboa fa dee, waut dee doonen, oba wie weeten, daut väle von dee, dee doonen daut nich, un daut es sea schwoa. Wie haben Couples jecounselt, waut doa lang befriet sent, lang befriet sent, un dee haben niemols, niemols, niemols von dise Dinja vetalt, because daut wia too schwoa, doavon vetalen. Un daut interessaunte Dinkj es, daut dit passieet, un ekj well noch perseenlich sennen, dit passieet väl en onse Kolonien mank kjliene Kjinja. Un daut passieet derch Oabeida. De Famielje lat Oabeida doonen un mank dee schaufen. Un seet jie nu, waut ekj saj? Daut haft nich bloos, wie haben eemol jesajcht, de Mexa. Daut haft nich met de Mexa to doonen, daut haft met Menschen to doonen, krakjt nu wäa daut es. Väle, väle, väle von onse dietsche Junges, waut dee en de Famieljes nenloten, om dee aule Dach schaufen, dee jewennen sikj daut Vetruen von de kjliene Junges un de kjliene Mejalen, dee dee meten, abusen dee sexually. Väle, väle, väle. Sent dee Dinja. Doa sent väle Jeschichten, waut wie hieren, wua de ieejne Jeschwista, dee Jeschwista abusen doonen, wan dee kjlanda sent. Junges uk Mejales. Doa sent väle Jeschichten, waut wie hieren, wua Schoollierasch, un Menschen vetalen ons dise Dinja, wua Schoollierasch de kjliene Kjinja, Junkjes uk Mejales, haben sexually abused. Hia en dise Kolonie un aundre Kolonies. Doa sent väle Jeschichten, wua de ieejne Vodasch, soo wee aus daut uk deit, oba de kjliene Kjinja mesbruken un bat dee jrata un jrata un jrata sent. Väle von dise Menschen, waut de Kjinja abusen doonen, waut dee doonen, es, dee wudden de Kjinja threatening, dee wudden dee bedrohen un sajen, wan du daut woascht sajen, dan woa ekj, waut emma, waut saj ekj doamet doonen? Wan du daut woascht sajen, dan woa ekj wäm dootmoaken. Wan du daut woascht, domme Dinja brucken, dee bloos toom de Kjinja grulen, daut dee daut niemols woaren sajen. Wie haben gaunz hoat hia von eene Fru, daut es eene Mejal, dee wia en een Prädjahus opp. Un dee wort jeabused von sea kjlien aun. Un dee wull sikj daut niemols äare Mame un Pape nich mol to sajen. Jie jleewen veleicht, woo es daut mäajlich, daut dee sikj daut nich woacht to sajen? Because dee es jethreatened worden, daut doa waut bie sikj passieren, wan dee daut waut sajen. Daut passieet äwa un äwa un äwa, bat dee gaunz groot sent. Wie hieren eene aundre Mejal, waut doa sexually abused wort. Un wada, ekj sie sea discreet, woo ekj met dise Dinja omgo. Wan jie ever woaren vetalen von dise Dinja to ons, wie woaren nich gonen rutblosen, wie woaren nich vetalen. Oba dee, waut doa to de Welt von dit vetalen un op sent met daut un ons Frieheit jäwen von daut vetalen, dee Jeschichten, dee woa wie aunschieren. Oba wie woaren nich diene Jeschichten brucken, bloos daut du weetst. Dise kjliene Mejal, dee wort von sea kjlien aun en eene christelje Famielje abused. Un daut passieed jieda Wäakj, bat dee 19 Joa wia. Un een Dach en de School, een Dach en de School wort von dit topic vetalt. Un dise Fru, dee kjrieech sikj endlich waut doa, woo dee daut sach. Un dee kjrieech Help. Wie hauden Frind, miene Fru un ekj, een Couple Joaren trigj. Dee sent nich von hia aun. Oba see, daut wia een befriedet Lied, un sea, sea feine christelje Lied. De Fru wia von sea kjlien aun, von kjlienem Aulda aun abused jeworden sexually. Un dee haud sikj daut niemols jewoagt, wäm to sajen, because dee, soo aus daut dan emma es, dee hauden jethreatened, daut dee wudd wäm von de Jeschwista dootmoaken, dee wudd eent wäm dootmoaken, un soo, dee wort emma abused, emma wada, emma wada, emma wada. Aus dee sikj ieescht befrieen well een Dach, dee wull sikj daut nich äa Maun to sajen, äa Novio to sajen, because waut wan dee dän waut dootmoaken? Aus dee ieescht befriet sent, dan kjemt de Noba no Huus, dee abusen, wan de Maun nich tus es. Schrakjlich daut Läwen. Un endlich, endlich dan räd de Fru doavon. Un daut hieed opp, dee wort frie doavon. Oba dise beese Läajes von, daut du saust daut stell hoolen. Dise beese Läajes von, daut du kaust doa nich von räden, wan eent waut doamet woat passieren. Nu, ekj weet, ekj sie ea nu 30, ekj sie op met dit Thema, because ekj well han, jie sellen daut seenen. Nu, ekj well junt wiesen, waut daut Problem es. Eent von de jratste Problemen es eefach dit, daut wie jleewen, daut es nich soo schlemm aus waut daut es. Daut waut unja de Dakj aunjeit, es schlemma aus waut du jleefst. Un ea wie daut bloos mol woaren oplosen, dan weet wie daut nich. Un doa mott waut met jedonen. De tweede Uasoak, wuarom daut soon groota Problem es, es dit. Wie räden to onse Kjinja nich von Sex. Hia jie daut nich, waut noch emma sennen. Eent von de groote, groote, groote Problemen en onse besonda mennonitische Communities es, wie han ons fäajen un wie woaren to onse Kjinja nich von Sex vetalen. Soo, dee weeten nuscht von. Dee han kjeene Iedee, waut doa aunjeit. Dee woaren bie kjlien jeabused, Junkjes uk Mejalkjes. Dee han nich ne bloos Iedee, waut doa passieet. Un wie han niemols to an von Sex jerät. Woo de Welt leet die, woaren dee to die komen von räden, wan eena wäa sexually abusen woat. Dee woaren wajch. Daut es kjeen Wajch, daut dee woaren. Wie motten to onse Kjinja aunfangen, von dise Topics op to sennen. Wie motten aunfangen, to onse Kjinja vetalen von dise Dinja. De aundre Uasoak, wuarom daut soon groota Problem es en onse Communities, es wan daut wie jleewen, wie sent too fein, daut daut nich to ons passieet. Wie sent de Uterwälde, wie sent dee, waut doa, ons woat daut nich passieren. Wie sent soo auleen von de Welt jebläwen. Un krakjt daut Problem, daut wie jleewen, wie sent soo auleen von de Welt jebläwen, daut haft ons bewoat, daut daut nich es opjegonen. Wie sent auleen jewast, wie han auleen jehukt, wie kjennen daut doonen, waut wie wellen. Un kjeena woat daut aun. Un de näakjste Uasoak, wuarom daut soon groota Problem es en onse Communities, es because onse relijeese Leidasch, dee han dit unja de Dakj jehoolen. Doa sent soo väl Vodasch, waut äare Kjinja mesbruken doonen. Dee motten dan fa een Rot. Dee motten dan komen bekjanen. Veleicht schlut wie dän Stootje ut. Dan kjennen wie daut trigj en äare Famieljes nämen, de Dinja doonen, waut dee waut nich jedonen han. Oba daut sent de oame Mejalkjes, waut doa, wan dee sikj ieescht wellen deepen loten, de Schaund motten droagen. Un fa daut eewje Poat von Läwen sikj met daut romschlapen. Wäm wundat daut, daut onse Colonies doa sent, wua dee sent? Wäm wundat daut? Onse relijeese Leidasch han äa Poat jedonen, om een System buen, daut doa kjeena woat mank foten, daut daut woat unja de Dakj bliewen. Un ekj well junt waut sajen, je lenja daut unja blift, je schlemma woat daut woaren. Bloos wan daut wie stell sent doavon, meent nich, daut woat bäta woaren. Daut es Tiet, daut wie oppstonen. Daut es Tiet, daut wie doa waut met doonen. Un daut es, waut wie wellen doonen en de näakjste Tiet. Wie woaren jiedet Mol een Thema nämen, wie woaren daut opdakjen. Kjikjen, waut doa sikj daut hieet, kjikjen, woo onjemakjlich daut es. Wie woaren von Dinja vetalen, because wie sent nich Kjoakj, wie jleewen aun Frieheit. Nich om diene, wan die daut passieet es, wie wellen nich die to Schaund brinjen. Daut es daut latste Dinkj, waut wie wellen doonen. Wan soont to die passieet es, wie wellen Jnod, Heilunk un Fräd aunbeeden, because daut es, waut Jesus es jekomen, sorry, daut es, waut Jesus es jekomen to brinjen. Jesus kjemt om frie moaken un werkjlich frie moaken. Nu, doa sent twee Sorten von Menschen. Ekj well gaunz kort een sea onjemakjliche Dinj sajen, oba please horch. Dit es fa dee von junt, waut doa veleicht met soont to doonen han. Nich dee, waut daut jeworden es. Nich, waut doa sexually abused worden sent. Oba wan doa soone sent, waut doa ever met soont kjamfen. Met daut doonen. Ekj well dit to junt sajen. Jesus es butajeweenlich driest to twee Sorten von Menschen opp dise Welt. Weet jie, waut dee sent? To relijeese Lierasch, soone, waut Gott sien Wuat han un dee Menschen vefieren met Lied. Daut es Jesus sea, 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 sea driest. De tweede Sort von Menschen es to abusers, soone, waut dan kjliene Kjinja mesbruken. To soone Menschen es Jesus sea, sea jlikj. Nu, ekj saj nich, daut doa nich Hopninj es fa die. Jesus es fa de beid von dee jestorwen. Un ekj well bloos to junt sajen, dit es nich een safe place fa die. Dit es nich eene Städ, wua du die woascht kjennen vestäakjen met waut du deist. Okay? Dit es Hopninj fa die, wan du Help west un du sieekjst no Help. Oba dit es nich om de Wulf unja de Dakj to hoolen, dit es fa de Schop, waut doa Heilunk fält. Hear me. Un wan du met soont to doonen hast, dan well ekj bloos sea kloa moaken, sea, sea kloa moaken, wie woaren we're gonna hunt you down. Okay? Ekj well daut sea kloa moaken. Oba fa dee von junt, to wäm dit jeworden es, well ekj sea, sea väl Hopninj un Jnod wiesen. Nu, dit es, waut Jesus sajcht en Matäus Kapitel 18. Gaunz kort de Kontext. Jesus, dee saut een Dach een kjlienet Kjint en äare Med, un wan dee vetalt von een kjlienet Kjint, von dän Gloowen von Menschen un waut dee sellen Gloowen han. Dee haft een kjlienet Kjint en de Med hanjesat. Un dan sajcht Jesus dit, un dee wiest no daut kjliene Kjint, dee sajcht: "Wäa oba een von dise Kjliene, dee aun mie jleewen, to Faul brinjt, fa dän wia daut bäta, wan am een groota Molsteen", een groota Molsteen es dan, waut de Israeliten bruckten, dee toom een groota runda Steen met een Loch en am, ooda waut dee deeden schroden ooda waut fien molen. "Fa dän wia daut bäta, wan am een groota Molsteen em Hauls jebungen wort un en deepet Mäa veseept." Jesus es iernst met dise Sind. Un es doawäajen iernst, because jiedet Mol, wan daut passieet, wan een von dise Kjliene abused ooda vefieet woat, dan woat een Läwen aunjetost, waut doa en Gott sien Äbenbilt jemoakt es. Sind es emma doawäajen soo onjemakjlich fa Gott, because daut deit emma de Menschen wee, wäm Gott jemoakt haft. Daut deit emma de Menschen schoden un beschädjen, wäm Gott jemoakt haft. Gott es iernst met dit. Ekj well han, jie sellen daut moakjen. Nu, to dee von junt, waut hia Elren sent, jankat mie een poa Dinja to sajen. Wan du haulf de Jeschichten jehieet hast, waut wie jehieet han, dan wurscht du aul aun diene kjliene Osch, diene Kjinja oppaussen. Wan du haulf de Jeschichten jehieet hast, waut wie jehieet han, dan wudd jie june Kjinja nich gaunz soo leicht eenen Babysitter loten han. Du wurscht nich gaunz soo leicht june Kjinja bloos irjentwua hanbrinjen, mank adults sennen. Wan du haulf de Jeschichten jehieet hast, waut wie jehieet han, du wurscht leichta von Sex to june Kjinja vetalen. Un du wurscht niemols, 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 niemols diene Kjinja stell moaken, wan dee komen to die vetalen von daut Enj, waut ons dit passieet es. Wie han daut jehieet, daut sent von de Kjinja, dee es dit jeworden, un dan mott emma wäa aun de Sied äare Elren doavon vetalen, dan sent de Elren noch doll äwa de Kjinja, wuarom dee von soon Doamet vetalen. Daut passieet en onse communities. Aus Elren well ekj junt Moot moaken, siet, daut niemols, niemols, niemols jun Mul oprieten un sajen: "Oh", wan june Kjinja von irjentwaut soo vetalen. Kjikjt nu, woo een bät dee proowen, because dee proowen een Fensta optomoaken, daut jie kjennen en äa Hoat nenkjikjen. Wan dee daut doonen, dan nemt doa ons Home een gaunzet Joa von Oabeit auf. Waut emma daut brukt, dan mott daut Kjint connecten. Because daut es sea schwoa fa daut Kjint, sea schwoa doavon to räden. Moakt secha, daut jie woaren jenuach von dit Thema vetalen, daut wan dee een Dach wellen doavon vetalen, daut dee kjennen doavon vetalen, daut see daut wellen. Buten Vetruen met june Kjinja, daut dee kjennen to junt komen sajen, wua dee nich secha sent. Daut well ekj junt aus Elren sajen, because wan du haudst de Jeschichten jehieet, waut wie hauden jehieet, dan wurscht du nich kjennen bloos setten un soo denkjen: "Hm, weet nich, aus daut woat passieren." Ekj jleew nich, daut du doa wurscht kjennen setten. Oba waut ekj mau de näakjste Poat von onse Tiet hia vondoag es, well ekj well to die, wan du soone Persoon best, waut doa irjentwua en dien Läwen es jeabused worden, jemessbrukt worden es, ekj well gaunz kort Tiet nämen, om die een poa Jedanken jäwen, een poa Woarheiten äwa die spräakjen, waut ekj wensch, du wurscht jleewen. Un ekj well daut doonen, wiels ekj jleew, daut es rajcht von ons to doonen. Hebräa Kapitel 13, Varsch 3 sajcht dit: "Denkjt aun de Faustjenomne." Nu, dit saj ekj to junt aus eene Kjoakj. Wan du hia best un du best kjeenmol sexually abused jeworden, du best sea, sea jesäajent. Un to die well ekj dit sajen, krakjt waut Gott sajcht: "Denkjt aun de Faustjenomne, soo aus wan jie uk en Kjäden wieren." Dan sajcht hee: "Denkjt aun dee, dee misshaundelt worden." Misshaundelt meent jeabused worden. "Denkjt aun dee, dee misshaundelt worden, soo aus wan jie selfst to lieden hauden. Denkjt aun dee, soo aus wan daut to junt passieet es." Hat een Hoat fa dee, because daut es waut Jesus deed. Wie sent Jesus sien Kjarpa. Wie wellen to die sennen, wan du hia en onse Medd best vondoag, wan du horchen deist, un du best jeabused worden, ooda daut jeit en dien Läwen krakjt nu aun, daut du eens von eent jeabused worden, ons deit daut sea, sea leet. Un wie wudden jlikjen sorry to sennen, daut die daut soo jegonen haft. Un dan well wie uk to die sajen, daut es väl, väl Hopninj fa die. Wan wie räden von, doa sent aul dise beese Dinja unja de Dakj un daut es väl schlemma doa unja aus waut wie seenen, dan well ekj to die vondoag sajen, daut es nich fa die jemeent. Daut es nich fa die jemeent, because wan die sikj daut vondoag soo feelt, aus de Sonn jeit unja fa die, daut saul krakjt daut Jäajendeel sennen. Ekj wensch vondoag wia de Dach, wua de Sonn oppkjemt fa die. Daut es Hopninj, daut es Jnod, daut es Heilunk, daut es Fräd fa die. Un ekj well een poa Woarheiten die wiesen, jäajen de Läajes, waut du väl mol jejleeft hast. Because hia es een Dinkj. Wan du sexually missbrukt worden best, daut es nich okay. Dit es eent von de groote un de domme Dinja, waut meist krakjt 100% emma passieet. Wan kjliene Kjinja jemissbrukt worden sent sexually, dee fangen met de Tiet aun to jleewen, daut es okay. Irjentwua deit daut sea wee, dee weeten gaunz jeneiw, daut es sea oajch, oba dee sent soo jewaultich, sea derchenaunda, daut wan daut de Menschen doonen, waut ekj vetru, ooda de Pap, ooda irjentwäa, wäa fa mie saul oppaussen, doa kjemt de Dach, wua dee met eemol soo jleewen, na, na, veleicht es daut, veleicht mott daut es dit. Dee räden niemols doavon, kjeena rät to an doavon. Un ekj well bloos sea, sea kloa to die sennen, daut es nich okay, waut to die passieet. Wan du sexually abused woascht, daut es nich okay. Daut es nich okay, wan dien Brooda daut deit, daut es nich okay, wan dien Papa daut deit, daut es nich okay, wan kjeen aundra Mensch en dise Sonn daut deit, daut es nich okay, wan daut een Mensch deit, wäa Autoritäet äwa die haft, daut es nich okay, daut du sexually missbrukt woascht. Daut es nich okay. Un ekj well han, du saust daut hieren. Bloos wäajen daut wie sent stell jewast doavon, bloos wäajen daut doa kjeena von rät, meent nich, daut es okay. Daut es nich okay. De tweede Läaj, waut du saust opphieren met jleewen, es, daut es nich diene Schult. Because Soton es een Beesa, daut weet jie. Un Soton haft een Wajch von Dinja doonen, to Menschen beschädjen, twei moaken. Un dan, wan dee haft irjentwaut kunt en de Menschen äa Läwen doonen, dan dee daut äwaje Poat von daut Läwen moaken denkjen, daut hast du jedonen. Un daut es nich Vejäwunk fa die, daut es nich Rot fa die. Ekj well han, du saust dise Läaj nich mea jleewen, wäajen daut passieet soo sea, sea, sea väl mol, daut, nu stal die, du best mol een kjlienet Kjint, waut sexually abused worden es, ooda eene Sort von abuse jekjräajen von kjlien aun, von de Menschen, waut die sullen halpen un bewoaren. Gott haud diene Elren un de Adults jemoakt, om die protecten. Soo aus daut wull Gott daut. Oba wäajen daut dee die han missbrukt, fangst du met de Tiet aun to jleewen, daut daut es diene Schult. Dit passieet 100% jiedet Mol. Wan een kjlienet Kjint missbrukt woat, dee fangt bie doa aun to komen, wua dee jleewen, daut es miene Schult. Un dan fangen dee sikj aul dise Dinja aun to froagen. Wan ekj haud dit jedonen ooda nich dit jedonen, dan wudden dee veleicht nich han, ooda wan ekj dit deed, dan wudden dee nich daut soo doonen, ooda wan ekj, jo, hia opp met de Läajes jleewen. Daut es krakjt dan wäa, daut es krakjt dan wanea, daut es krakjt dan wua. Wan du sexually missbrukt worden best, daut es niemols, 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 niemols diene Schult. Daut es nich diene Schult. Wan du sexually abused woascht, daut es nich diene Schult. Un please horch no daut. Daut es een Läaj von Soton, un daut motst du opphieren met jleewen. Wan du sexually abused woascht, du hast nich de onvejäfboare Sind begonen. Dit es een beeset Dinkj, waut onse relijeese Menschen dan brucken. So, wan du best sexually abused worden, dan sajen dee to ons: "Nu hast du de onvejäfboare Sind begonen." Daut ha wie jehieet, daut es ons daut aun sajen. Du, wie haben niemols wult ees daut sajen, because daut es onmäajlich, Hopninj fa dee. Dee kjennen nich em Himmel nenn, dee sent nu vedorwen. Du hast nich de onvejäfboare Sind begonen. Daut es eene Läajen, waut du die hast loten veleiden. Soont jeft daut nich. Daut daut de onvejäfboare Sind es, please, horch nu. Daut näakjste Dinkj, de näakjste Läajen, waut Kjinja jleewen, wan dee sexually abused worden, es daut, dan sent dee vebrukt jeworden, dan sent dee garbage jeworden. Un daut es nich soo aus daut. Okay? Gott muak die en sien Äwenbilt. Nu, 1. Mose Kapitel 1, Varsch 27: Gott muak die en sien ieejnet Äwenbilt. Un wan du en Psalm 139, Varsch 13 un 14 woascht läsen, dan woascht du enwoaren, daut du best wundaboa un sea, sea fein jemoakt. En dän Dach, wua du woascht sexually abused, jinkj daut nich vebie. Gott jleeft noch emma, daut du best en sien Äwenbilt jemoakt. Gott jleeft noch emma, daut du best wundaboa jemoakt. Un nich bloos haft hee die wundaboa jemoakt, oba hee haft sikj doot jeleeft fa die. Gott haft sien Läwen aum Kjriez, soo du best dobbelt Gott sien. Hee haft die jemoakt en sien Äwenbilt, hee haft die losjekoft. Soo sea aus Gott die jleicht, nodäm daut de Dinja sent, dee die passieet, daut kaust du meist krakjt onmäajlich jleewen. Un ekj well bloos dise Woarheit äwa die spräakjen un ekj pracha die, daut du die woascht aunfangen to jleewen. Gott jleicht die nich doano aus waut Menschen to die ooda nich to die jedonen haben. Gott leeft die doano aus wäa hee es. Hee leeft die, wiels hee leeft die, wiels hee leeft die. Un wiels hee woat never oppheeren met die leewen. Kjeena, kjeena, daut Reema Kapitel 8, nu kaun die ut Gott siene Leew ut de Haunt rutrieten un dise Leew wajchrieten. Kjeena. Gott leeft die. Du best kjeenmol weinja wieet jeworden. Du woascht kjeenmol weinja wieet woaren. Dee von junt, waut daut meist nich jleewen kjennen, jie sellen noch mol Hosea läsen em Oolen Tastament, daut es een kjliena Profeet. Hosea es een von de Profeeten, waut doa, dee haud sikj met eene Prostitut befriet. Hab jie dee Jeschicht mol jeläsen? Un äwa, äwa, äwa woat dise Fru onjehuarsom to dän Maun un dee jeit met aundre Mana schlopen un de Maun rant hinja de Fru un dee leeft dee, dee well dee trigj han. Krakjt daut, woo foaken de Fru daut deit. De Maun rant opp de Haken de Fru hinjaraun un dee well dee trigj. Un daut es een Bilt von Gott. De Uasoak wuarom de Profeet daut physische Bilt, soo aus daut beläwen deed, es wiels daut wia een Bilt von Gott un sien Volkj. Horch mol no dit. Wan Gott daut doonen kaun, to een Adult doonen, waut du selfst entscheiden deist, een beeset Läwen to läwen un hinja aule de Mana ran, hinja dän Maun. Wan Gott wellich es, soone Fru, daut meent ons to leewen opp soon Wajch, nodäm daut wie aule beese Dinja jedonen haben, waut wie haben. Woo väl mea jlikj es dee wellich, een onschuldjet Kjint to leewen fa aule Eewichkjeit, waut doa nuscht met to doonen haft, daut dee sexually abused worden es. Daut jeft nich soont, daut Gott die nich mea woat leewen, nodäm daut daut die passieet es. Daut jeft nich soont. Un de Woarheit woascht du motten aunfangen to spräakjen. Ekj well die een latste Dinkj von die sajen. Un ekj jleew, daut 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 latste es, because nich nu näakjsten Sindach, oba twee Sindach von nu, dan well ekj met dit Thema wieda gonen. Dan well ekj nich bloos von de negative Dinja vetalen, ekj well nich bloos von daut Dame vetalen, waut doa unja de Dakj aunjeit. Ekj well väl mea von Heilunk, ekj well väl mea von Frieheit, ekj well väl mea von de positive Sied spräakjen, woo du kaust frie woaren, woo du kaust jeheelt woaren. Oba vondoag hab ekj met fief Dinja aunjefongen. Jleew dise Dinja. Un wan ekj räd, jleew dise Dinja, ekj wudd jleichen, daut du die wurscht dolschriewen. Un äwa, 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 äwa sajen. Un daut latste von dee vondoag es dit. Du motst aunfangen von Dinja to räden. Nu, ekj weet sea goot, dit es schwoa. Fa die es daut jewaultich sea schwoa, because de Menschen, waut die sellen bewoaren un die protecten un die oppaussen, dee haben die missbrukt, dee haben daut jeabused. Doawäajen es daut soo schentlich sea schwoa fa die, die eemol opptomoaken wada un sajen, daut du hast Help. Oba ekj wudd dit to die sajen. Du woascht bloos dan frie woaren, wan du woascht opphieren met dit. Daut es bloos eemol soo, daut es. Gott haft ons daut jemoakt, daut du woascht Menschen rom die brucken, waut die halpen. Un du brukst goanich no mie komen vetalen. Ekj weet, besonda wan jie Frues sent, daut junt von kjlien aun passieet es, jie brucken nich no kjeene Mana gonen von dit vetalen. Okay? Goot no eene Fru es, waut jie gaunz von Hoaten vetruen kjennen. Un doa sent eene gaunze Häad en onse Kjoakj, waut jie kjennen von Hoaten vetruen. Goot no dee, väle von onse Frues es daut selwje passieet. Vetalt to dise Frues, rät von waut hia passieet es. Wäa hia daut? Doa sent Testimonies äwa Testimonies äwa Testimonies von Frues, waut lang han met dit jekwält. Un dee kjeemen doa bloos never von loos. Bat de een Dach, bat doa kjeemen un säden, mie es daut, nu woat et jo von dee Sied daut bloos. Okay? Du brukst daut nich to aulem sajen, oba du motst daut to wäm sajen. Du brukst daut nich to aulem sajen, oba du motst daut to wäm sajen. Because wan du woascht die oppmoaken, diene Jefeelunk metdeelen, dien Hoat metdeelen, daut es wua Menschen kjennen biefoten, daut es wua Menschen die kjennen halpen. Kjikj nu, daut daut lang trigj passieet es, aus daut nu en dien Läwen passieet. Du motst met jehaundelt un du hast Help fa die. Ekj well noch eemol gaunz kort dit sajen. Dee von junt, waut met soon to doonen jehaut han, met, ooda sexual abusers, please, please, please seek help. Okay? Oba dee von junt, waut doa irjentwoo met sent strugglen, ekj well junt Moot moaken, doavon vetalen. Un wan jie daut vondoag wellen doonen, ekj wudd mie freien, wan jie daut deeden no de Kjoakj. Oba ekj well hia een Phone Numma aunjäwen, daut es onse Secretary, daut es Janica äa Phone Numma. Un wie woaren, Janica woat junt auntwuaden. Wan doa irjentwäa well vetalen, mau ekj von dee waut online horchen, horch, phone. Un Janica kaun junt dan een Frues Rot jäwen met to spazieren, waut junt kaun counselen, waut junt kaun halpen. Oba please, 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 vetalt doavon. Un en twee Sindoag wieda, aus ekj säd, woa wie fresch von daut Thema vetalen. Wäarent daut Worship Team nopp kjemt, wudd ekj jleichen met junt to bäden. Un ekj wudd jleichen, daut jie wudden aule oppstonen, please. Met june Uagen too, met june Uagen too, met jun Hoat gaunz op, woa wie bäden. Herr Jesus, ekj sie soo sea, sea dankboa fa diene Kjoakj. Ekj sie dankboa fa diene Menschen, waut du jemoakt hast un waut du jerat hast. Ekj sie dankboa fa dien Wuat, waut du aule Dach nie hast un daut du perseenlich best. Wie weeten daut sea goot, daut wie sent en eene vebroakne Welt benn, wua Dinja aungonen, waut wie meist nich vernämen ooda bejriepen kjennen. Doa gonen Dinja aun un Soton brukt Menschen toom aundre Menschen twei moaken un wee doonen un veleajen. Un vondoag zemorjes, wan wie von Thema von sexual abuse vetalen, Jesus, dan bäd wie fa soone Menschen, waut doamet vebungen sent ooda waut daut jedonen ooda doonen, daut du woascht opp eenen Wajch dee convicten un halpen frie to woaren, daut dee woaren oppwoaren un vetalen. Oba wie bäden uk fa dee, waut de victims sent. Wie bäden fa dee, waut doa mol sent jeabused worden ooda dee, waut jeabused woaren, krakjt nu. Opp eenen Wajch, Jesus, wie bäden, daut du äare Hoaten woascht opphäwen, daut du äare Läwes woascht leichta moaken. Wan sikj daut vondoag soo feelt, aus de Sonn jeit unja, wie bäden, daut de Sonn woat oppkomen. Wie bäden, daut du woascht Licht schenkjen, du woascht Jnod schenkjen, Fräd schenkjen. Un daut dien Wuat, ooda du met dän Heiljen Jeist woascht en äare Hoaten komen un nich ladich trigjkomen. Wie sent soo sea, sea dankboa, daut du ons vesproaken hast, daut dee, waut en de Welt läft, es nich soo groot aus dee, waut en ons Hoat läft. Dee, waut en ons läft, es jrata aus dee, waut en de Welt läft. Ekj bäd Frieheit, ekj bäd Heilunk, ekj bäd Fräd äwa dise gaunze Grupp un jieda eena, waut doa horcht. Woascht du Krauft jäwen un Moot jäwen, ons opptomoaken un vetalen, wua doa fält von to räden, daut du kaust heelen, en Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen fa dise Botschaft horchen. Wan dit irjentwaut es, met waut du die doa romdroagst, hool die nich trigj von ons aunroopen. Wie wudden die jleichen to halpen. Schriew ons aun dit Numma: 677 111 3579. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Botschaft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Botschaft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von unjawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindach zemorjes toop, Klock 9:30, toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Botschaft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Botschaften entowoaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dissen subscribe, uk dän Kjlinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.